Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, видзӧданныд «Талун» программа, студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын со мый медшӧрыс. Салдат дорӧ ветлӧм. Всем привет, это, наверное, основное, что могу сказать. Ухтаысь рӧдвуж видлісны Комиысь мобилизуйтӧмаӧс. Тӧдысь чушкысьяс. Слышите? На месте. Даже тепло идет. Регионса мазі рӧдмӧдысьяс тупкисны сезон. Сисьяса рыт. Это абсолютно новая программа, которая еще не исполнялась. Виктор Савин нима драма театрын премьера. Комиысь боец пӧгибнитіс специальнӧй военнӧй операция дырйи. Та йылысь юӧртіс республикаса юралысь. Рядӧвӧй Илья Максимович Антоновский чужліс Сыктывкарын, служитіс контракт серти Ленинград областьса Каменка посёлокын танклӧн наводчикӧн. Владимир Уйба юкис рӧдвужыскӧд шог. Комиысь мобилизация улӧ веськалӧм боецъяс йитчӧны асланыс рӧдвужкӧд. Ухтаысь кызнялярӧса Анатолий Хлобыстов звӧнитчӧ гортас ӧтчыд кык луннас. И быд йитчӧм семьяяслы гаж кодь. Гӧститны салдатлӧн рӧдвуж дорӧ ветліс миян снимайтан котыр. Хлобыстовъяс некор оз вунӧдны сійӧ лунсӧ, кор пиыслы вайисны повестка. Сетісны чойыслы, ачыс зон вӧлі удж вылын. Я была на больничном, ко мне пришли с полиции. Ме вӧлі больничнӧй вылын, воис полицияысь морт, юалӧ, кодӧн тіянлы лоӧ Хлобыстов Анатолий. Ме шуи: вок. Та бӧрын сетісны киӧ повестка. Шуисны, аски вокыдлы колӧ воны военкоматӧ. Кор воис удж вылысь вок и аддзис документ, вочавидзис, ме ставсӧ гӧгӧрвои. Анатолий эз повзьы. Ичӧтсяньыс пырӧдчис военно-тактическӧй ворсӧмъяслӧн федерацияӧ, служитіс армияын, та вӧсна юалӧмыс эз сувт, а мый вӧчны повестка босьтӧм бӧрын. Мы узнали, когда Настя сообщила нам. Ми тӧдмалім, кор Настя звӧнитіс, ми водзвыв тӧдім, мый тайӧ лоас, дерт, повзим ёна, но вӧлім дасьӧсь. Став мынтӧдыс зонлы воӧ ас кадӧ. Выплатили в полном размере. Вештісны ставнас, мый юралысь кӧсйысьліс. 150 сюрс воис карта вылӧ, и оборона министерство вештӧ удждон, ставнас, кымын кӧсйысьліс. Но телевизор бать-мамыс дугдісны видзӧдны, ставсӧ, мый колӧ, ми тӧдмалам пӧ писянь, сійӧ звӧнитчылӧ тшӧкыда. У нас там раз в три дня, наверное, у нас связь есть. Вот. И сейчас тоже ждём от него звонка, и это он как раз звонит. Сейчас тебя записывают на громкой связи. Ну, я хочу передать всем привет, для меня это неожиданно немножко. Всем привет, это, наверное, основное, что могу сказать. Анатолий передӧвӧй вылын, кыпыд лов руа, боецъяс пӧвстын медся опытнӧй лыдын. Ӧд батьыс военно-тактическӧй ворсӧмъяслӧн федерацияӧн веськӧдлысь, зон ичӧтсяньыс сійӧс пример пыдди босьтліс. В принципе, как бы все держатся в основном позитивно, по-другому никак. Выполняем не спеша задачи наши, которые поставлены вышестоящим руководством. Вот недавно приезжал глава Республики Коми Уйба, привез гуманитарную помощь тем, кому по некоторым причинам не получилось доставить. Вот я был из числа тех бойцов, так сказать, и как бы могу тоже выразить большую благодарность нашему главе за то, что предоставил данную гуманитарную помощь, потому что очень сильно помогло. Бать-мам удитісны весиг аддзысьлыны пиыскӧд, карса олысьяс чукӧртісны гуманитарнӧй отсӧг, а гозъя ставсӧ нуис пиыслӧн служитанінӧ. От всех родственников собрали тёплые вещи, посылки. Став рӧдвуж чукӧртіс посылкаяс, ми пуксим машинаӧ и мӧдӧдчим кузь туйӧ, воим Валуйки карӧ, тайӧ граница вылын нин. Мунім пропускнӧй пункт пыр, пикӧд звӧнитчим, сійӧ воис миянлы воча. Посылкаясын шоныд паськӧм, кӧмкот, медикаментъяс, медицинскӧй носилкаяс. Найӧс вурӧны «Ангеллӧн зарни кияс» котырӧ пырысьяс, а нӧшта вайисны чипан котлет, пиыс найӧс медъёна корис. Мамыс пусис став боец вылӧ, мед пӧтмӧны сёйисны. Вердісны ставнысӧ, чӧскыд сёянысь дыр и аттьӧалісны, быттьӧ пӧ гортӧ веськавлім. Павел Королёв, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта. Найӧ эз видзны ассьыныс олӧм и пӧгибнитісны долг сетігӧн. Кулӧм бӧрас канму наградаясӧн ошкисны ефрейтор Лукьянов Аркадий Андреевич, гвардия рядӧвӧй Дюмин Максим Александрович, рядӧвӧй Лазарчук Денис Валерьевич да матрос Пыштин Илья Владимировичӧс. Пасъяссӧ босьтісны военнослужащӧйяслӧн рӧдвуж. Все наши герои сражались за великую свободную Россию, за нашу малую родину, Республику Коми, за вас, юнармейцы, за вас, уважаемые члены правительства, за ваших детей, близких и родных. Боецъяслысь подвиг Владимир Уйба шуис вежаӧн. Быд салдат зарни шыпасъясӧн гижис ассьыс нимсӧ Россияса историяӧ. Суворовлысь медаль сетісны Кулӧмдінса Тимшӧр посёлокын чужӧм Владимир Анатольевич Фаныгинлы. Тайӧ наградасӧ сетӧны повтӧмлунысь. Награждён гвардии ефрейтор Фаныгин Владимир Анатольевич. Служба бӧрын Владимирӧс кыпыда паныдалісны чужан посёлокас. Сійӧ Тимшӧрын велӧдчис ӧкмысӧд классӧдзыс, а сэсся пырис политехническӧй техникумӧ автомеханик вылӧ. Служитны муніс 2017-ӧд воын, вӧлі Украина да Сирияын. Слёз было много вылито, пролито, и нервов много, конечно же, ушло. Надеялись на лучшее, ждали. И не давали как бы себе подумать о плохом. Владимир Фаныгин Украинаын дойдіс юрсӧ и ӧні бурдӧдчӧ. И сійӧ став мобилизуйтӧмаӧслы эскыны бурас. Конечно же, чтоб удача всегда была, чтоб все возвращались живыми, невредимыми, чтоб родители не переживали, чтоб надеялись на лучшее, потому что надеяться всегда нужно на лучшее. И удача придёт. Выльгортса гын сапӧг вӧчан фабрика дась могмӧдны Украинаын спецоперацияӧ пырӧдчысьясӧс выльпыртӧмӧн. Кольӧм во сэні заводитісны дасьтыны автоодеялояс, а ӧні мӧвпыштісны вӧчны гынысь подувъяс. Медводдза партия туйын нин. Можно им и укрыться, и постелить, и это натуральная шерсть, которая греет. Позьӧ сэн шебрасьны, позьӧ и вольсавны. Ми мӧвпыштім сійӧ ковмас налы, ыстім видлӧг вылӧ, мед донъяласны, ми дасьӧсь нӧшта на вӧчны. Казьтыштам, Выльгортса фабрикалӧн тайӧ абу медводдза выльтор. Водзынджык овмӧс олӧмӧ пӧртліс регионса правительстволысь корӧм, вӧчисны гынмысь берцы. Кольӧм во помын республикаын вӧлі 30 сюрс рецепт, код серти олысьяс виччысисны колана лекарство. Талун сӧмын 219 препарат, сідз шусяна виччысян листын. Унджык лекарствоыс Россияын абу, вайӧны суйӧр сайысь. Но республика топыда уджалӧ Минздравкӧд, медым вочасӧн бырӧдны тырмытӧмторсӧ. Юралысь тайӧ юалӧмсӧ кутӧ чорыд дӧзьӧр улын. Та йылысь Владимир Уйба висьтасис Россияса генпрокурорӧс вежысь Алексей Захаровлы. Паныдасьлігӧн найӧ сёрнитісны регионса правительство да прокуратуралӧн ёртасьӧм йылысь, кыдзи ладмӧдӧма удж. Торйӧн нин лекарствоӧн могмӧдӧмын. Есть предел совершенствования, да, но когда его просто нет в России, то мы вынуждены, тем не менее, работать с Минздравом России, с тем, чтобы всё-таки эту позицию, дефектуру эту тоже исправлять. И, кстати, здесь огромную помощь оказала прокуратура Республики Коми. Огромную. Потому что мы пошли же на беспрецедентное принятие закона по единственному поставщику. Но у нас, в отличие там, от других регионов, это наша аптека республиканская, которая она подконтрольна со всех сторон. Ну и потом не какой-то внешний там, новый поставщик, а именно ГУП республиканская аптека. Вот. Но тем не менее, в данном случае прокуратура заняла нашу позицию и сказала: «Слушайте, надо вопрос решать, надо двигаться». Здесь прокуратура нас поддерживает. Комиысь медикъяслӧн десант босьтчис йӧзӧс бурдӧдӧмӧ. Миян специалистъяс уджалӧны Ровеньки карын, мый Луганскӧй Народнӧй Республикаын. Врачьяс нуӧдӧны приёмъяс карын и матӧ гӧгӧрса посёлокъясын. Медикъяс аскӧдыс нуисны Ровенькиӧ передвижнӧй маммограф да уна мукӧд колана эмбур. Ксения Мишарина стӧчмӧдас. Дзержинский посёлок медводдзаӧн паныдаліс миян врачьясӧс. Тані олӧ кӧкъямыс сюрс морт, амбулаторияӧ медводдза лунӧ нин чукӧрмис уна морт. Отоларинголог, офтальмолог, хирург, невролог, кардиолог. Врач-отоларинголог, офтальмолог, хирург, невролог, кардиолог, акушер-гинеколог. Приёмъяссӧ налысь тӧлысь вылӧ юклім. График серти кутісны уджавны, и со медводдза приёмъяс. Приём вылӧ воӧны дзонь семьяясӧн, ӧтпырйӧ некымын специалист дорӧ. На всякий случай я ещё напишу и лекарства, которые могут вам пригодиться, если давление всё равно поднимется. Ме тіянлы гижа, кутшӧм лекарство позьӧ ӧні юны давлениеысь, но быд лун сійӧс быть колӧ мерайтны. Врач индӧ и бурдӧдчан ног, ӧттшӧтш водзӧ вылӧ пасъялӧ, кутшӧм содтӧд туялӧм колӧ нуӧдны. Решила удостовериться в своём здоровье, всё проверить, чтобы было всё хорошо. Ме вои прӧверитны дзоньвидзалун, ставыс-ӧ менам бур. Ёна кажитчис, кыдзи врачьяс нуӧдӧны приём. Кывзісны норасьӧм, индісны лекарство. Вот эти что два врача приняли, внимательно приняли. Ну. Врачьяс зэв бура кывзісны, мый майшӧдлӧ, важӧн-ӧ майшӧдлӧ, мыйын помкаыс, ме зэв рад. Коми Республикаса больничаысь врач Дмитрий Прокошев мӧвпыштӧг сӧгласитчис ветлыны Донбассӧ. Бура гӧгӧрвоӧ, мый талун сэтчӧс олысьяслы ёна колӧ миян отсӧг. Нам предложили, спросили, кто имеет возможность и желание помочь коллегам в городе-побратиме Ровеньки. Миянлысь юалісны, коді дась ветлыны отсыштны медикъяслы. Ме висьталі семьялы, мый ме муна сэтчӧ. Найӧ менӧ гӧгӧрвоисны, сӧмын мамӧй ёна майшасьӧ. Медикъяс нуӧдӧны приём и ӧтпырйӧ велӧдӧны сэтчӧс специалистъясӧс, кыдзи пасъявны документъяс, мед ставыс лӧсяліс Россияса корӧмъяслы. Сразу же стал вопрос организации, в том числе качественной медицинской помощи. Пыр жӧ сувтіс юалӧм, мый уджсӧ колӧ котыртны Россияса стандартъяс серти. Ме пыр жӧ сӧгласитчи волыны татчӧ, отсасьны. Ӧд акушерство да гинекология, сідзкӧ, кага чужтӧм, тайӧ медицинаын медшӧр туйвизь. Врачьяслӧн уджалан график йӧзӧдӧма Ровеньки карса юӧртан торъясын. Миян десант кутас уджавны декабрь шӧрӧдз. Ксения Мишарина, Ольга Коняева, Алла Бондаренко, Михаил Лисишин, «Юрган», Ровеньки кар, Луганскӧй Народнӧй Республика. Кӧрткерӧсын примитісны выль нёль судта керка. Сійӧс стрӧитісны киссьӧм оланінысь вуджӧдан уджтас серти. Ключьяссӧ олысьяслы сетасны во помӧдз. Юрсиктын кыпӧдӧны выль район, кытчӧ вочасӧн вуджӧдасны муниципалитет пасьталаысь дзик став киссьӧм керкаысь олысьясӧс. В доме запланировано. Тайӧ керкаыс 32 патераа. Стрӧитім киссьӧм оланінысь вуджӧдан уджтас серти. Доныс 70 миллион шайт. 2024-ӧд воӧдз Комиын 7 сюрсысь унджык олысь вуджасны выль оланінӧ киссьӧм керкаясысь. Комиын дзоньталісны пошта юкӧнъяс Кӧрткерӧсса Аджеромын, Княжпогостса Трактын, Ухтаса Сьӧдъю да Уквавомын, мый Сосногорск улын. А Изьва районын кыпӧдісны ӧдйӧ чукӧртан тэчас. Ставнас та вылӧ муніс 26 миллион шайт. Тайӧ федеральнӧй кудйысь сьӧм. Сиктъясын поштаяс йитӧны олӧм. Мы можем оказать уже первоначальные какие-то медицинские услуги. Ми вермам поштаын ӧні весиг медицина отсӧг сетны, позьӧ давление прӧверитны либӧ госуслуги порталын пасйыны мортӧс. Ӧні нимкодьджык лоӧ уджавны и специалистъяслы, и йӧзлы нимкодьджык волыны поштаӧ. Казьтыштам, кольӧм вося арӧ Россияса президент тшӧктіс выльмӧдны сиктын пошта юкӧнъяс. Программаыс нёль во вылӧ. Тайӧ кадӧн республикаын дзоньталасны матӧ 200 ин, локтан воӧ кӧкъямысӧс. Емдінын фермаыс сотчӧм бӧрын видз-му овмӧс министерство кутас чорыда дӧзьӧритны скӧт страхуйтӧм. Казьтыштам, Межӧгын фермалӧн овмӧсын кыптіс пӧжар. Мӧс картаын тшынысь пӧдісны 42 кукань. Вӧлӧм, войнас стрӧйба бӧрся некод абу видзӧдӧма, а мӧсъясӧс фермер абу страхуйтлӧма. Тот факт, то, что скот был оставлен ночью без присмотра, является грубым нарушением правил пожарной безопасности. Скӧтсӧ колисны видзӧдтӧг, тайӧ зэв чорыд торкалӧм. Кӧть кымын юр картаын эз вӧв, колӧ быть стӧрӧж. Ӧд мый лоис, тайӧ фермалы медводз мӧрчас. Ни скӧт, ни жыръяс абу страхуйтлӧмаӧсь. Водзӧ вылӧ ми кутам вӧчны ставсӧ, мед став юр вӧлі быть пасйӧма торъя документын, быть страхуйтӧма. Бырӧдас кувсьӧм скӧтсӧ Татарстанысь котыр. Дзоньтавны жыръяс фермалы отсалас районса администрация, а Минсельхоз юкас сьӧм куканьяс ньӧбӧм вылӧ. Регионса мазі рӧдмӧдысьяс тупкисны сезон, а тӧв пансьытӧдз удитісны юксьыны поводдя серти мӧвпъясӧн. Кутшӧм тӧв миянӧс виччысьӧ? Лоӧ пӧ кӧдзыд, та вылӧ индісны мазіяс. Найӧ вывті нин ёна тупкалӧмаӧсь таво ассьыныс позъяссӧ. Уна вося видзӧдӧмъяс подулын позьӧ сідзкӧ шуны, мый збыль матысмӧ кӧдзыд тӧв, висьталас Надежда Бушенева. Со татшӧм курӧг кока чомъяссӧ Кӧрткерӧсысь Сергей Токарчук нимтӧ апидомикъясӧн. Пытшкас кык куйланін. Тані жӧ дзебӧма мазі позъяс, торйӧдӧма сеткаӧн, мед повтӧг позис узьыштны ывла вылын масора ингаляцияӧн. Мазі видзан традициясӧ паськӧдіс. Мы будем в зимовник убирать. Слышите? На месте. Даже тепло идет. Торъя ангарӧ кӧдзыдъясӧдз колӧ пыртны 50 мазі поз. Мазі котыръяслы тӧв кежлӧ ставсӧ нин лӧсьӧдӧма. Мазі видзысь ставсӧ вӧчӧ кужӧмӧн. Неважӧн на сӧмын заводитіс видзны мазіясӧс. А колян восянь восьтіс бизнес. Сперва взял этих. Босьті медводз шӧр Россияса пӧрӧда. Вайис ёртӧй Кировысь. Найӧ сэтшӧм скӧрӧсь, понъяс кодьӧсь. Кӧсйи дугӧдчыны. Сэсся вайисны бурджык пӧрӧда. Коскӧдз пӧрччыся, повтӧг уджала. Оз курччасьны. Колян воын сиктса предприниматель босьтіс «Агростартап» проектын грант. Матӧ миллион да джын шайт. Сьӧмыс тырмис выльмӧдны мазі котыръяс, вӧчны налы позъяс да ньӧбны УАЗ машина. Транспорт ёна ковмис. Кӧзяин да сылӧн быдтасъяс оз пукавны ӧтилаын. Гожӧм заводитчигӧн мазі позъяс нуӧны вӧрӧ, юльын ыбъяс вылӧ. Та вӧсна артмӧ малӧн кык сорт: вӧрса да ыбса. Быдӧн бӧрйӧ, мый кажитчас. В лесной он, как он называется, такой. Вӧрса ма чукӧртӧма ӧти сикас быдмӧгысь. Ми видзам ӧти поз вӧрын и тыдалӧ, кор и кытысь мазі вайӧ масӧ. Мазі видзысь кӧсйӧ паськӧдчыны, мазі котыръяслысь лыд содтыны 250-ӧдз. Тайӧ сезонын чукӧртіс 700 килограмм ма. Локтан воын кӧсйӧ босьтны тонна сайӧ. Надежда Бушенева, Виктория Палкина, Олег Юшков, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал, Кӧрткерӧс район. Сыктывдінса Придаш сиктын йӧзкостса бюджет программа серти дзоньталісны культура керка. 73-ӧд вося пу стрӧйба ставнас неӧтчыд абу выльмӧдлӧмаӧсь. Сэтчӧс олысь да уджалысьяс вӧзйисны дзоньтавны подув, шонтыны ортсысӧ. Муніс та вылӧ 670 сюрс шайт. Зілисны уджтӧмалысьяс и коді окотитіс. Уджъяс сигӧртісны майын. Талун гаж да кружокъяс нуӧдӧны шоныд жыръясын. У нас проходят кружки клубных формирований. Миян тані мунӧны кружокъяс, клубъяс чукӧртчӧны квайт кымын. Челядьыс абу ёна уна, но эм, налы шоныд колӧ. Гажъяс котыртам, но дискотекаяс абуӧсь. Олысьяс водзӧ мӧвпалӧны кыскыны сьӧм йӧзкостса бюджет серти. Нӧшта колӧ дзоньтавны джоджъяс. Тайӧ ӧти культура керка сизим сикт грезд вылӧ. Та кындзи тшӧтш тайӧ стрӧйбаын паськӧдчӧма коми поэт Александр Васильевич Некрасов нима небӧгаин. В этом году 70 лет Александру Васильевичу Некрасову. Таво Александр Некрасовлы тырис 70 во. Та вӧсна сцена мичмӧдім грездса ног. Волісны гижысьлӧн рӧдвужыс, чойясыс. Та кындзи Придашын таво пелькӧдісны Айму вӧсна Ыджыд тышӧ пырӧдчысьяслысь обелиск. Нӧшта Прокопьевка да Ипать грездын. Ставнас Сыктывдін районын олӧмӧ пӧртӧма нин 14 уджтас. Коми Республикаса канму академияын ӧтпырйӧ воссисны кык ыджыд уджтас. Тайӧ компетенция шӧрин, «Профессариум. Кампус лидеров изменений» сӧвмӧдан программа. Быдӧн йылысь торйӧн водзӧ мунысь репортажын. Компетенция шӧрин Коми Республикаса госслужба академияын воссьӧ «Россия — страна возможностей» платформа подулын и Башкирияса госслужба академиякӧд ӧтвыв. Россияса президентлӧн тшӧктӧм серти странаса вылыс тшупӧда велӧдчанінъяс нуӧдӧны водзмӧстчысьясӧс дасьтан удж. Шӧринлӧн медшӧр могыс — том водзмӧстчысьясӧс ышӧдӧм, веськӧдлыны велӧдӧм. Ставыс тайӧ колӧ ӧнія том войтырлы. В конкурсном отборе примут участие. Бӧръясны матӧ сюрс морт пиысь. Во чӧж резервӧ пырысьяс кутасны велӧдчыны, мунасны тренингъяс, тӧдмаласны уна регион да бизнес йылысь, дасьтасны асланыс юкӧнъясын торъя картаяс. Республикаын канму академия лоис медводдза вузӧн, мый подулын воссис компетенция шӧрин. Сійӧ сетӧ позянлун студентъяслы дасьтыны ас сӧвмӧмын туйвизьяс. А «Профессариум. Кампус лидеров изменений» программа тшӧтш отсӧг, но СПО-са коймӧд-нёльӧд курсын велӧдчысьяслы. Уджтасыс вермис 2022-ӧд воын президентлӧн грантъяс конкурсын. Этот проект запускается в рамках развития предпринимательского. Тайӧ уджтасыс регионын ас вылӧ уджалысьяс серти серпас мичмӧдӧм. Тайӧ инын позяс кыпӧдны ас вермӧмъяс, восьтыны выль бизнес, велӧдчыны аддзыны сьӧм, корсьны удж аслад специальносьт серти. Медшӧр мог — велӧдны студентъясӧс ас специальносьт серти пырӧдчыны ас вылӧ уджалӧмӧ. А аслыспӧлӧслуннас лоас бизнес-инкубатор восьтӧм. Сійӧ паськӧдчас техникумъяс подулын. Ожидание, что нам предоставят какое-то... Виччысям, мый миянӧс пыдӧджык пыртасны ас специальносьтӧ. Тайӧ уджтасыс отсалас чукӧртны тӧдӧмлунъяс и лоас гӧгӧрвоана, кытчӧ мунны водзӧ. Программаӧ пырӧдчӧ Иван Куратов нима Сыктывкарса педколледж. Мы зашли в этот проект с двумя группами. Ми кык проектӧн воам. Ӧтиыс туризм, мӧдыс социальнӧй удж. И тайӧ юкӧнъясын удж аддзыны сьӧкыд. А ӧд колӧ аддзыны уджаланін и котыртны ас вылӧ уджалӧм. Шӧрин да программа студентъяслы сетас и уджавны юр вемӧн. Тайӧ отсалас нуӧдны ас делӧ, сӧвмӧдны водзмӧстчӧм. Татшӧм ыджыд уджыс регионын мунӧ, медым миян том йӧз кольччисны республикаын да уджалісны сылы. Виктор Савин нима драма театрын премьера. Медводдзаысь мунас уна сись пӧвстын романтическӧй шылада рытпук. Опера да балет театрысь артистъяс сьыласны, ворсасны мирын нималана арияяс нёль кывйӧн. Это абсолютно новая программа, которая еще не исполнялась и, скорее всего, не будет исполнена. Тайӧ дзик выль программа, эз на юргыв, и, буракӧ, театрын оз нин ло петкӧдлӧма. Сӧмын тайӧ концертын сьыла. Юргас Дворжаклӧн «Русалка», тайӧ зэв мича ария. «Джанни Скикки» либретто. Миян театрын тшӧтш оз нин юргы. Став программаыс муслун уна ног петкӧдчӧм. Мӧвпыс босьтӧма Санкт-Петербургысь. А ӧні Комиын поводдя йылысь. Воркутаын лымъялас, ывлавылын войнас лоӧ 28, луннас 15 градус кӧдзыд. Интаын лымъялыштас жӧ, войнас 31, луннас 16 градус кӧдзыд. Усинскын неуна лымъялас, войнас 30, луннас 13 градус кӧдзыд. Печораын лымъялас, войнас 29, луннас 16 градус кӧдзыд. Вуктылын войнас 31, луннас 20 градус кӧдзыд. Чилимдінын усяс лым, войнас лоӧ 15, луннас 8 градус кӧдзыд. Ухтаын войнас 23, луннас 15 градус кӧдзыд. Косланын войнас 11, луннас 10 градус кӧдзыд. Мылдінын войнас 30, луннас 20 градус кӧдзыд. Кулӧмдінын войнас 15, луннас 11 градус кӧдзыд. Абъячойын войнас 11, луннас 8 градус кӧдзыд. Сыктывкарын войнас лоӧ 12, луннас 8 градус кӧдзыд. И тайӧ здук кежлӧ менам ставыс. Аттьӧ видзӧдӧмысь. Аддзысям.